أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Тахана Суратул Кафирун доьшур ду вай Делан пурбанца. ХӀара сурат доьссина Маккахь волуш доьссина ду. Маккахь волуш доьссина ду бохург ду, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цо хӀиджрат далале хьалха доьссина долчу сураташках Маккахь доьссина ду олу. ХӀиджрат динчул а доьссина дерш мадани олу цара. Медина тайпа доьссина олу цара, кхечахьа доьссина хьа. ХӀара Пайхамар, асхьабаш Маккахь болчохь доьссина ду сурат. И иштта хилар тӀехь Ӏеламнаха иджмаӀ ялийна, Ӏеламнехан барталла ду аьлла, сацам бу аьлла, и сацам балийна Ӏеламнаха шайн жайнаш чохь. Окху сурате кхунна дозаллаш вай дийца доладелча, цӀераш ду хӀара окху сурате, Аль-Кафирун бохург ду керста нах бохург. Керста нах. ХӀунда аьлча окху сурат чохь керста нахе кхайкхам беш болу дела. قل يا أيها الكافرون. Ахьа ала, хӀай керста нах, аьлла. Иштта кху суратах «قل يا أيها الكافرون» олу. ХӀунда аьлча цхьацца сураташкахь, цхьацца хьадисашкахь даьхкина, Ӏабдулла ибн Ӏаббаса дийцина ду, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо витр доьшура, муьлха сураташ доьшура цо аьлла. يقرأ في الأولى, дуьххьара ракаӀатехь, «سبح اسم ربك الأعلى» доьшура цо, وفي الثانية «قل يا أيها الكافرون» доьшура цо, وفي الثالثة, кхозлагӀчу ракаӀатехь, «قل هو الله أحد». Иштта олуш хилла асхьабаш. Вай цӀахь а леладо, кхин «Къулху» ду олу, «قل يا أيها الكافرون» ду олу. Иштта асхьабаш лелош хилла, делахь цуьнан цӀе Аль-Кафирун ю цуьнан цӀе. Окху сурате дозаллаш хӀун ду, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, ша витр дечу хенахь доьшуш хилла сурат ду хӀара шолгӀа ракаӀатехь. Пайхамар витр дечу хенахь, алейхиссалату вассалам, кхаа ракаӀат витр ламаз дечу хенахь дуьххьара ракаӀатехь «سبح اسم ربك الأعلى», Суратул АӀла доьшура, шолгӀа ракаӀатехь «قل يا أيها الكافرون» доьшура, хӀара кхозлагӀчу ракаӀатехь Ихлас доьшура. Витр дечу Ихласца дӀадерзадора цо иза. Иштта буьйсанна дӀавижале а Пайхамара доьшуш хилла сурат чохь хӀара ду хӀара. ДӀавижале витр дой, дӀа ма вижа. Юха Ӏуьйра ламаз, Ӏуьйра ламазна хьалхара суннат ламаз ду, цигахь а доьшу иза. Буьйса чекхйолчу витр ламаз тӀехь а, витр бохург хӀун ду? Ахь тӀаьххьара деш долу ламаз дуй. Хьан пхьуьйра ламаз а дина, цул тӀаьхьа хьайн тахӀажжуд дина, цул тӀаьхьа витр доккху ахь, витр дина хьан буьйса дӀаерзайо ахь. Иштта буьйса витр ламаз царна дӀаерзош хилла, хӀара сурат доьшуш хилла. Иштта Ӏуьйра ламаз мел кхайкхинчул тӀаьхьа ша маьждиге вахале, чохь ши ракаӀат Ӏуьйра ламазна хьалхара суннат чохь деш хилла Пайхамар, алейхиссалату вассалам. И ши ракаӀат суннат дечу хенахь дуьххьара ракаӀат тӀехь «قل يا أيها الكافرون», хӀара сурат доьшура цо, шолгӀа ракаӀат тӀехь «قل هو الله أحد», Ихлас доьшура цо. Дуьххьара ракаӀатехь Кафирун, шолгӀа ракаӀатехь Ихлас. Иштта цо чӀогӀа лардина ду хӀара суннат ламазаш тӀехь. ТӀаккха иштта деана ду цхьа Пайхамар, алейхиссалату вассалам, иштта цхьаммо доьшуш хезна Пайхамар, алейхиссалату вассалам. Ӏайшас дийцина хьадис ду хӀара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олар аьлла. «نعم السورتان», аьлла. Дика ши сурат ду и шиъ аьлла, хӀума и шиъ. «تقرؤونهما في ركعتين قبل الفجر». Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу суннат ламаз ду, цу тӀехь доьшуш долу «قل يا أيها الكافرون», «قل هو الله أحد», иштта аьлла деана ду. Пайхамарна, алейхиссалату вассалам, цхьана къонахчо доьшуш хезара иза, шен Ӏуьйра ламазан хьалхара суннат тӀехь доьшуш, дуьххьара ракаӀатехь доьшуш хезча, Пайхамар элар баха, алейхиссалату вассалам, хьадис Джабирас дийцина ду. Цо дешна ваьлча, Пайхамар элар баха, сурат чекх ма-деллехь, «هذا عبد عرف ربه», аьлла. Цо Кафирун дешча. ХӀара лай цунна шен Дела вевзина кхунна аьлла. ТӀаккха «وقرأ في الآخرة», шолгӀа шен ракаӀатехь вукхо «قل هو الله أحد», Къулху дешча, и сурат чекхдаьккхинчул тӀаьхьа Пайхамара элар, алейхиссалату вассалам: «هذا عبد آمن بربه», хӀара лай шен Делах иман диллина ву аьлла. Иштта хьадис деана ду. Иштта дӀавижале хӀара деша, дӀавижале, дӀавижа хьалваьлча хенахь деша хӀара дезаш ду аьлла Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча хьадис Навфал, عن Навфал ал-АшжаӀийгара деана хьадис ду, радияллаху Ӏанху, Пайхамара, алейхиссалату вассалам, элар аьлла: «اقرأ عند منامك», хьо дӀавижучу хенахь дешалахь, «قل يا أيها الكافرون». «قل يا أيها الكافرون» деша. «قال ثم نم», тӀаккха дӀавижалахь, «على خاتمتها», аьлла. И дешна ма-ваьлла, дӀавижалахь аьлла. «فإنها براءة من الشرك». И сурат ширках хьо ларвеш, ширках хьо гена воккхуш долу сурат ду аьлла. Уггар доккха къа ма ду ширк. Вай ма-аллара, сурат Маккахь доьссина ду, хӀиджрат дале Пайхамара, алейхиссалату вассалам. Окху суратан Ӏалашонаш хӀун ю аьлча, хӀун Ӏалашо ю окху сурат чохь юьйцуш аьлча, «براءة مطلقة بين الموحدين والمشركين». Муваххьид ву Аллах цхьаъ веш волу стаг, бусалба нах. Бусалба нахана, керста нахана юкъахь беш болу хадам бу-кх, царна генавалар, царна хьакъастар гойту-кх окху сурато. И ду-кх Ӏалашо. ТӀаккха тафсир доьшур ду вай Делан пурбанца. «قل يا أيها الكافرون» боху. «قل», дӀаала, я Мухьаммад, ахьа оцу керста нахе, «يا أيها الكافرون», хӀай керста нах, аьлла. ХӀай керста нах, аьлла. Гой хьуна, Къуръан чохь вай массо а хӀума ду Ӏамош. «ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء». Массо а хӀума билгалдеш, шен чохь массо а хӀума билгалдина долуш долу китаб ду хьуна тӀе доссийна дерг боху. Керста нахаца муха хила веза хьуна дуьйцуш ду. Хьайн накъостий, бусалба нахаца муха хила веза дуьйцуш ду. Чохь доьзалца муха хила веза, накъосташна муха хила веза. Мичахь шога хила веза, мичахь кӀеда хила веза, мичахь кӀедо лело мегар ду, мичахь лелийча дезош ду, мичахь шога хила веза, мичахь шого ца лелийча хьо ца волуш меттигаш мичахь ю. Ша дерг вай дино вайна гайтина ду. Вай дин Ӏамадичахьана, вай кхунна тӀаьхьа а доьлла, кхунах кхета хьаьжчахьана, ша дерг Къуръан чохь билгалдина ду. Пайхамаран суннат ду, хӀара Къуръан чохь дерг вайна хьадаьстина шен дахарца, Ӏалайхи ссалату вассалам. «قل», керста нахана юкъахь ву пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай леша. ХӀара сурат там иджмаъ ю Ӏеламнехан, барт хилла. ХӀара хӀижрат далле, Мединате дӀа а вахана, хӀижрат дина, цигахь бусалба пачхьалкх а кхоьллина, цигахь бусалба ницкъ чӀагӀбеллачу хенахь доьссина сурат дац хӀара. Цул хьалха бусалба нах Маккахь болчу хенахь, шайн пачхьалкх а йоцучу хенахь, гӀийла болчу хенахь доьссина сурат ду хӀара. Ахьа дӀаала боху пайхамарга: «يا أيها الكافرون». ХӀокхунна хӀара сурате цхьаццаболу Ӏеламнах хӀокхунна сурат доссар бахьана дуьйцучу хенахь цигахь олу, мушрик наха аьлла хилла. Бахьо къиса ца луш, Ӏарбоша масал ду. Ӏарбоша масал ду церан. «من ساواك بنفسك فما ظلمك», олу цара. Хьо шеца нисвинчо хьуна зулам ца дина хьуна, олу цара. Шен дерг хьуна ду аьлла, цара аьлла хилла боху. Хьо чӀогӀа дине кхойкхуш ву. ТӀаккха вай барт бийр бу, юккъе цхьа хӀума тӀедаккха деза вай. Цхьана дийнахь ахь тхан, оха ма-дарра Ӏибадат де, вукху дийнахь оха массара хьан Делан Ӏибадат де ду. Цхьана дийнахь ахь тхан деле вуй, царна Ӏибадат де, вукху дийнахь оха хьан Делан Ӏибадат де ду, аьлла хилла боху. И аьлча, оцу меттехь маслахьат дуй, пайда буй, зе, пайда бохуш хӀуманаш дуьйцур дара, кху оха заманчохь иштта вайга хӀума аьллехьара цхьаммо. Аллах Ӏазза ва Джалла Ӏакъидат йолу меттиг ю, Ӏакъидат долу хаттарш дуй. Оха даг чохь бара йолу Ӏакъидат. Иза Аллахьна цхьаьна Ӏибадат деш, ладеш долу Ӏакъидат ю, муваххьид хилла Ӏакъидат. Эцу меттехь охтехь ца ловза, охтехь ловзам ца магийна пайхамар. «قل», ахьа дӀаала, «يا أيها الكافرون», шу, эй, керста нах, аьлла. Шу керста нах ду, аьлла, дӀаала, аьлла цо. Пайхамарс дӀааьлла иза. Ма-дарра охьадешшахь цо иза. «ودوا لو تدهن فيدهنون», цара лиънера, хьо хьайн динехь жимма юхавалийта, шаьш юхабер болуш, а динехь юхаволуш вац. Дуьненан муьш тӀехь и маслахьате иза юхавалар хӀума дац. Шен хӀума аьлча пайхамар Ӏатийна, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен лийча Ӏатийна, цӀаллиг цӀа шен дегӀан тӀера чӀир эца а ца хӀиттина. Амма дин тӀехь цхьаъ ловзуш хуьлий, динан хӀума Ӏоттаьлча хенахь хьеравалар яла. Юха ца велар яла. Цундела «قل يا أيها الكافرون», дӀаала, хӀай керста нах, аьлла. Цундела оха заманчохь керста нах ма ала, бусалба боцурш ала. Вовшах цхьацца хӀумнаш дуьйцу наха цхьа, ца гӀулла цхьа. Массо а керста нах реза бахарча. И керста нах вайна цӀаллиг цӀа реза хир болуш бац шуна, вай мел чӀогӀа гӀиртича. Маца реза хир бу, цхьа меттиг ю хьо дийцина. Вай дин Ӏаддитина, вай церан дин тӀе дайзи, тӀаккха реза хир бу уьш. Уьш санна вай нах хуьлий, цара лелош дерг, цара мегаш дерг тӀаккха бен. Хьан боху иза, мичара даьлла, бух мичахь бу? Къуръан чохь боху: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Жуьгтий, жӀар дин тӀехь берш хьуна цӀан реза хир бац, хьо шайн дин тӀе ваззалц. Хьуна уьш реза хилий, хьоьга цара, хьуна уьш реза хилий, хьуна хаалахь, хьан дин церан дин цхьатера ду, и боху ду иза. Амма хьо хьайн дин тӀехь мел ву, пайхамарс деана дин тӀехь мел ву, и керста нах вайна цӀанлиг цӀа реза хир бац. «ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا». Шу дойчуьра керста нах цӀаллиг цӀа совцур бац шуна, шу шайн дин юхадовллалц. «ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم». Шу шайн дине юха а довлар шу лахьа, шу хьакъан Ӏамалш дӀайуьйр ю шуна, шайн дине юхадойла а долуш шу лахьа аьлла. Цундела дин тӀехь бегаш ца бо вай цхьаьнций. Вайна магийна дац иза. Пайхамарна а ца магийна Аллах Ӏазза ва Джалла, Маккахь волуш, уккхалц, керста нах ницкъ болуш, уьш гӀийла болуш, дин тӀехь ца лойзина уьш. «قل يا أيها الكافرون», ахьа ала, хӀай керста нах, аьлла. Шу керста нах ма ду. «لا أعبد ما تعبدون». Со вац шуна Ӏибадат деш, аша Ӏибадат дечунна. Со Ӏибадат деш вац шуна. «لا أعبد» кхузахь Ӏарбу маттахь хандош, еан хан юй, цунна хандош лелийна кхузахь. Ӏарбоша ша массо а цӀаллиг цӀа дийр дац бохучу хенахь, «للاستمرار» олу цара. «لا أعبد», со Ӏибадат деш а вац, дийр долуш а вац боху ду иза. Со Ӏибадат деш вац боху ду иза, аша Ӏибадат дечунна. Аша и дечунна ас Ӏибадат ма ца до боху цо. «ولا أنتم عابدون ما أعبد». Шу а дац ас Ӏибадат дечунна Ӏибадат деш. ХӀунда аьлча шу ширкаш деш ма ду. Аша Аллахьна Ӏибадат до, цунна цхьаьний, аша цунца накъост до. Аша цунца деш долу накъост варо шу Ӏибадат долчу дӀадохуш ду. Шу ширк деш ду. Шу мушрик нах ду. Аша диниг Ӏибадат дац боху цо, аша дуба, аша къа хьоьгур ду аша. «ولا أنتم عابدون ما أعبد». Аша хӀинца деш долу ширкаш деш шу мел ду, шу дац шуна ас Ӏибадат дечунна Ӏибадат деш. Цара тхуна Дела вуй хууш хила ма бохуш хилла цара. Пайхамар керла дин дахьаш веаниг веана ма боху, тхо тхайн дайша лелийна дин тӀехь ду баьхна цара. ИбрахӀим пайхамар дин тӀехь ду шаьш баьхна, ИсмаӀил пайхамар дин тӀехь ду шаьш бохуш ма хилла цара. Хьо ву керла дин, тхан дайша лелийна дин тӀехь ву, хьо ву керла дин дахьаш веаниг. Аллах вуй хууш хилла цара. «ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى». Тхо оха царна Ӏибадат ма ца до, воккха Делан тхо герга дигийта бен Ӏибадат ма ца до бохуш хилла цара. «وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله», ахьа аьлча цаьрга, Дала доссийначу Къуръан тӀаьхьа дазийша аьлча, «قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا». Тхайн дайша Ӏибадат деш карийна агӀор Ӏибадат дийр ду аьлла. Тхан дайша лелийнарг. «إنا وجدنا آباءنا على أمة». Тхуна тхан дай тхан дин тӀехь карийна, «وإنا على آثارهم لمقتدون». Тхо церан лараш тӀе олу, царна тӀаьхьахӀиттина дӀагӀур долуш ду. Аллахь бо: «أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون». Церан дайша хьекъал долуш боцуш, галбевлла болуш, нийса некъ тӀехь боцуш хилча, хӀун дан бохку уьш? ТӀаккха царна дӀабохку бохку уьш? ТӀаккха хӀун дан бохкуш волуш хила? И дац дин, Дала боху, пайхамар боху ду. Дайша бохург дийцича нийса ца хуьлу иза. Керстанаша дийцинарг ду иза, пайхамар заманчохь пайхамарга дийцинарг ду цара иза. «ولا أنتم عابدون ما أعبد». Аша со Ӏибадат деш волчу Ӏибадат деш ма дац шу. Аша иштта Ӏибадат мел ду шу, мушрик нах ду. ЦӀаллиг цӀа Ӏибадат, и сан Делан Ӏибадат ца хуьлу цунах. Аллахьан Ӏибадат ца хуьлу, иза цуьнца накъост беш хилча, боху цара. «ولا أنا عابد ما عبدتم». Со а вац Ӏибадат дийр долуш. ХӀинца деш а вац со аьлла, дийр долуш вац аша Ӏибадат дечунна. Аша ма-дарра Аллахьца цхьаьна ширкаш деш, Аллахьца накъост беш Ӏибадат аса цӀаллиг цӀа дийр долуш дац шуна. Сан диний, шун диний цхьа дин дац шуна, вай гена ду шуна боху цо. «ولا أنتم عابدون ما أعبد». Шу а дац аса бохучу Ӏибадат, сан Делан Ӏибадат деш мел ду. ХӀунда аьлча аша деш дерг ширк ду, цунах Ӏибадат ца олу. Шу тилларехь ду шу, галдойла ду шу. Шу мушрик нах ду. «لكم دينكم ولي دين». ТӀе тӀус тухуш дуй. Печать тухуш. Шун дин шун дин ду, сан дин сан дин ду. Пайхамар шайн дин реза хила бохург дац аьлла Ӏилман наха. Ша реза волу дин сан дин ду, оцу дин тӀехь, шу цу тӀехь дац. Со а вац шун дин тӀехь, шуниг ширк, Аллахьца накъост веш волу дин ду, иза дин дац. И Ӏибадат дац, Аллахь реза волу дин дац аьлла. Вайн юкъахь къастам бу шуна аьлла. Ла аьлла пайхамар, алейхиссалату, Макка волуш а. Оццул керстанаха ницкъ болуш а, царна юкъахь волуш а. Цаьрца тӀемаш ца бина цо. ТӀемаш бе ца баьхна, цунна Аллахь тӀедиллина дац, бусалба нах гӀийла хилла, ницкъ ца хилла. Цара вай летийта, цара вай тӀемаш бай аьлча. Иза, Аллахь суна бакъо елла яц, суна бакъо елла яц олуш хилла. Хьавена. Суна бакъо елла яц олуш хилла, амма Ӏакъидат тӀехь пайхамар бегаш ца бина. Ша мел гӀийла волчу меттехь а. Оцу метте Аллахь цхьаьнций, Аллахь цо накъост ца вина, Аллахь воцчуьнга цо цхьаьнгге кхайкха ца кхайкхина, Аллахь воцчунна цо цхьанна урс а ца хьаькхна, Аллахь воцчунна цо цхьанна намаз ца дина, я марха а ца кхаьбна. Цхьанна хӀума Аллахь Ӏазза ва Джалла, Аллахьан бен, Аллахьан долуш хьакъ дуй, и цо халкъана дӀаделла дац цо. «لكم دينكم ولي دين», аьлла. Шун шайн дин ду, шен шен дин ду аьлла. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цара дӀакъаьстира аьлла. Иштта вай дина, Аллахь цхьаъ вар тӀехь, цуьнан Ӏибадат тӀехь, цуьнга бен дехар тӀехь, цуьнга бен кхайкхар тӀехь вай Аллахь цхьаьна накъост ца во, цуьнга бен дехар ца доьху, цуьнга бен кхайкхар ца кхойкху, цуьнга бен тӀе а ца товш, цуьнга бен сатесна а дац. Ша до Ӏибадат вай Аллахь цхьаьнга дӀадохийта. Аца тӀехьа вай кӀадо ян йиш яц, юхатовла ян йиш яц. Амма дуьненан мишта долахь, дуьненан хӀуманаш долчу меттехь собар дан йиш ю, цхьацца хӀума екъа йиш ю, дӀаяла а ю, цхьана цхьа бетта дахка а йиш ю. Амма Аллахьца накъост вай, Аллахьан Ӏибадат тӀехь, хӀара иштта жӀар дин тӀехь болчеран шайн дин ду, вукхеран шайн дин ду, вай ша дуьшар Делан стигалара дин дуй бохуш, аьттехь ловзарш леладан йиш яц вай. Аьттехь ловзарш леладан йиш яц вай. ХӀинца шайн хаттар долчо хаттар де. ХӀа, цхьа телефон тоьхна еза юкъара. Юкъера, телефон тоьхна юкъера ваьккха со. ХӀинца гуш вуй-те со? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллахь диканца бекъа вай массарна а вайн. Хьо дӀаваханчу меттехьа, хьалал яа-мала дӀаяцахь, хьакха йоцург кхело меа мегар ду керстанах йийна бохург ду-кх цуьнан. Иза керстанах йийна елахьара, цара юуш елахьара меа мегар дарий, галдаьлла гу ду цара, юуш яц-кх иза. Цара шайн дин лела ца дахь а, цара шайн дин тӀехь ду бехча, кхачаме ду. Амма цара и урс хьокху, цара ток тухий, цул тӀаьхьа вовшах боху цара. ТӀаккха цигахь и токах елла а ца хаьа, цул тӀаьхьа урс хьаькхча елла а ца хаьа, цигахь цундела иштта долу дела ма яа, хӀунда аьлча, цӀе ларвелча гӀолехь догӀу. Тем более, хӀинца бусалба нах болчу меттигехь, халяльни йолу хӀума йолчу Европехь цхьана массо а меттигехь карма яйуьйту. Цхьа пуьшта паргӀатвала ца оьшу цигахь, валлаху аӀлам. ЙоӀ вистхиларх лаьцна ала, яла а елли. ШарӀо ма бохху хилча, йоӀ царна хьо цхьаьна виса йиш яц, цхьаьна къамелаш дахьа йиш яц. Валла ахь ца лаахь, шарӀо магийна дац иза. «لا يخلون أحدكم بامرأة لا تحل له» аьлла. Шух цхьаъ висиний а ма висийла зудчунца, шайна хьанал йоцчу зудчунца. Иштта къамелаш дара а цу юкъе догӀу. Шу дисахь, кхозлагӀниг шайтӀа хир ду шуна олий. Оцу вай хӀуъа вай дийцахь, шайтӀаниг шайтӀа цигахь хуьлуш ду, пайхамар аьлла ду и хуьлу, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела шарӀангахь муха хуьлуш ду, йоӀе махьрам волуш, цуьнга вистхилар хуьлий, иштта яло, ялочу хенахь. Делахь а, хӀинца вай цӀахь лелаш меттехь, махьрам волуш нах ша вега вац кхечу, нах кхета а ца кхета оцу меттехь. Иштта меттехь йоӀ царна цхьаъ хилчахьана, цига вахана хуьлийла, лулахошка вахана хуьлийла, цигахь вистхилча, йоӀ царна цхьаъ хуьлу цунна, дейиша хуьлу цунна, и кхига хуьлу цунна. Шайн цунна царна цхьаъ хуьлу, тӀаккха оцу лулахошка чу а вахана, и дистхила цигахь, хьадаьккхира кхин галдаьлла ма дац цигахь, иншаАллахӀ, Дала мукъалахь. Муха делахь а, «فاتقوا الله ما استطعتم» аьлла, кхойга АллахӀ Ӏазза ва Джалла шаьш кхеллучу кепара Делах кхера аьлла. Кхеллучу кепара хьайн шадерг дайша, цхьа дайшаг дан дезахь. ТӀаккха кхузахь и хӀумаш лелаш дац бохуш вай, къамелаш деш, цхьа гӀовш детталуш, цхьана подъезд чохь лаьтташ, кхечахь лаьтташ вай лелахь, цунах бохамаш хир бу вайна. Хила меттигаш а ю, сингаттамаш бохур бу вайна тӀе. Ойхьазло йогӀур ю. И хуьлуш ду, и вай хӀуъа дийцахь, цу тӀе доьдуш ду иза. Цу тӀе доьду. ШарӀо магийна доцург вай лело ца деза-кх. ТӀаккха хьуна хьо хьанал зуда яло гӀерташ вахь, баккъала АллахӀна тӀе болх а биллина, дуӀа дина, хьо лехча, хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла нисйийр ю. «الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات». Дика зударий дика стегаршна, дика стегарий дика зударшна аьлла-кх. Дешна иштта цхьа Ӏеламнехан тафсир ду-кх цигахь. ТӀаккха цундела, цхьа паргӀата ца волуш, хьанал авра хьо лело гӀиртича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо цхьа тӀенисйийр ву, иншаАллахӀ. Хьо цхьа паргӀато лур ю. Brother, I don't speak English. Наб йогӀуш товнец. Лор болбеш ву. Операци еш, ламаз хан дӀатуьлуш нисло сан. Со сайн дӀатуьлуш хилча, ас ниет дина. Юха тӀедогӀучун тӀе оза йиш. ХӀа, иштта хьо санна болчеран йиш ю. ДӀататта йиш ю, тӀе оза йиш ю. ХӀинца хьо, хьуна хаьа-кх? Хьо операци примерно хаа ма хаьа шуна, шен массахьтахь хир ю иза. Хьуна хаьа, хьан ламаз хан туьлар юй. Хьо делкъа ламаз дича дӀаволуш валахь, малхбузениг даьллачун тӀе озор ду ахь. Хьуна хаьа, хьан хан туьлар юй. Я делкъа, хьо болбеш волчу ламаз хан тӀе хилахь, делкъаниг малхбузениг дӀатоттар ду ахь. Иштта маьркӀажа пхьуьйра, маьркӀажаниг пхьуьйрачун дӀататта йиш ю ахь. Я хьо операци е вон долий, маьркӀажачун пхьуьйраниг тӀе озина, иза а дан йиш ю ахь. Шуна мегаш ду хьуна, иншаАллахӀ. Ламаза дуьххьара аттахьа доьшуш волуш, имам Фатихьа дешаш хьал вахча, цо тӀехь ван веза сан аттахьа дешаза валахь? Нагахь санна и имама дан ма деза ламаз и деш валахь, хьо цул тӀехь виса ца веза. Хьал вахча, цунна тӀехь хьал воьду хьо милиш, хьо, иза шен дан ма деза ламаз деш валахь. Амма иза сиха ламаз деш валахь, тӀаккха хьо цунна тӀаьхьа эгӀа везаш вац. Соцамгахь хила, итминана, ламаз тӀехь рукн ю аьлла ма аьлла Ӏеламнаха. Вахь таьӀаш, хьал тоьӀаш. Шен дан ма дезара ламаз имам деш вуй, хьо цу тӀаьхьа вогӀа везаш ву. Цу тӀаьхьа веза везаш вац. Жима хьо тӀаьхьа веза, маца тӀаьхьа дӀаволахь цунна кхо межи, кхо движени цо йинчул тӀаьхьа. Ирахь лаьтташ ву и Фатихьа деш. Вахь вогӀана иза. Хьо ирахь лаьтташ ву. Хьал веана иза. Хьо юха ирахь лаьтташ ву. Юха кхозда вахь веза иза. ТӀаккха хьо цул тӀаьхьа виса лоруш ву. Амма оццул кхо межи хьо тӀаьхьа виса мел воца, тӀаьхьа эгӀа йиш йоацун. ХӀинца хьо эттаг доьшуш ву-кх, иза хьал веана. Чакхдаьккха, жимма диснехь чакхдаьккхина хьал вур вац цигахь. Амма хьо атта деш валли, и вахь вур валахь, тӀаккха иштта Ӏамегар дац. ТӀаьхьа веза, иштта меллиша деша мегаш дац. Ассаламу Ӏалайкум. Фарз ламаз динчул ши куьг айбан доӀа дар фарз дац дера? Фарз ламаз динчул тӀехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀанаш деш хилла аьлла деана дац, цунгара и асхьабашкара. Фарз ламаз дой, тасбихь дохкий, хӀора шеша чу воьдуш хила. Шеца чохь суннат ламаз дой, делкъа ламаз тӀехьара хуьлийла, маьркӀаж тӀехьара хуьлийла, пхьуьйра тӀехьара хуьлийла. ТӀаккха шеца чохь ши куьг хьала а дахийта, хьайн матов доӀанаш деш хьаьддиг де. Ну, фарз ламаз динчул тӀехьа доӀанаш цхьа иштта деш ца хила. Амма наггахь дан мега аьлча, наггахь дан мега, Ӏадат ца лаьцча хьан иза. Массо а хенахь дан деза бохуш, фарз ду бохуш, нана тӀе ца делча хьан. Фарз дац дера иза. Ламаз оьцучу хенахь цхьа меже йилаза йисина елахь, и меже тӀе йилча мегаш ду, я ламаз юха эца деза? Юкъе хан яллехь, дин ламаз юха эца дезар ду. Хьан ламаз кхочуш ца хилла. Хан ялар боху хӀун ду, и меже якъаелла яллехь, масса кхин меженаш якъаелла, хьан ламаз эцна ваьлла, ког ца биллина хьан цхьаъ. И хьо чу вахана, меже чу вахана, меженаш якъаелла, тӀаккха хьо тӀаьхьа висна, хьан ламаз лоруш дац, юха а ваха ламаз эца деза. И меже, цхьа меже йилча, последовательность важиб ду аьлла, цхьа тартиб. И мел хан дукха йолуш, хан маца лору аьлча, и цхьа меже, важа меже йилли, хьан бухарниг якъаеллий, хьо тӀаьхьа, е хан яьлла бац, юха а эца деза хьан ламаз. Хьожур ву со, иншалла. Директ, доктор. Цу чохь де къаьда дуйнца, и цу шкига нерам мацар бал дечу. Хьожур ву со, иншалла, ца гудо. Стага ламаз, гадами ламаз ца дан боху, хӀинца ламаз деш тӀевирзина бац, Алла гечдийр дуй? Алла гечдийр ду дера. Аллах муьлххачу къина гечдеш ма ду. «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم», дӀаала сан лайшка, шайн догӀмашна зен дина болу лайш буй сан, керстаналла дарца хуьлийла, я даккхий къинош хьаьжцӀа хуьлийла, я ша тӀедехкина долу важибаш кхочуш ца дар хуьлийла иза. Бен дац, ахь Дала бохург ца дича, хьайн дегӀан зен деш верг ву. «لا تقنطوا من رحمة الله», шен къинхетамах дог ма дуьллийла цара. «إن الله يغفر الذنوب جميعا», Аллах ша къиношна гечдеш ву массарна, ахь тоба дича массо а къиношна Аллах гечдеш ву. Цундела хьайн тоба а дай, хьайн суннат ламазаш а лардеш, хьан Деле доӀа деш, хьан Ӏибадат деш, хьан Къуръан доьшуш дӀагӀо, Аллах Ӏазза ва Джалла гечдийр ду, иншалла. ГӀафурур-Рахьим ву иза, гечдеш верг ву, къинхетаме верг ву иза. Со муха дийр дац геч? «ورحمتي وسعت كل شيء» бохуш хилча, сан къинхетам массарна кхачам бу бохуш Ӏаш хилча. Аллах массарна гечдойла. Охуна яла вайн, мисса кхаа хаттар жоп дала дер ду, наб тӀе вартан. Ламаз деш волуш муьлхха а дош чӀогӀа аьлча, ламаз духур дуй, масала, беран мохь тухуш санна? Духур ду. Хьа, ца хӀун баха? Кхо элп, жайнаш чохь олу цӀе, кхо элп. Цхьа а маьӀна долуш дац, кхо элп долуш долу дош алахь, духу бах цара. Кхо элп доцу, цхьа элп бен дац, цхьа а ла маьӀна долуш хуьлий, армат «къи» аьлла, ларло боху санна. Аьлча, فعل أمر ду-кх иза, ламаз духу бах цара. Беран тӀе мохь тухуш хӀума аьлча, дӀавала, Ӏад Ӏе олий, ламаз духур ду, мегар дац аьлла. Мулк сура аса витаран деш хилча, хӀора буьйсанна дешча хуьла, витар тӀехь дешча. Цу хьокъехь деана хьадис ду, каш Ӏазап алар ву аьлла. Ӏелам нах цхьаболчара гӀийла ду ма аьлла, и далахь а, في فضائل الأعمال иза Ӏамал шуьйчу меттехь, Ӏамал мегаш Мулкехь дагий, Каф суратехь дагий, хӀара Кафируна буьйсанна дешар кхуза деана, Ӏелам нах, дуккха Ӏелам нах аьлла лукъуш, буьйсанна дӀавижа деша, суннат ду аьлла. Хьадис ду цига деана. Дин деза ша а волуш, наггахь дин хьакхош забар яр нисло, шахадат дало деза боху. Динах хьакхош ца забар. Дин чуьра, ахьа йина забаре хьаьжна хир ду иза. Дин чуьра, динах кхаьрдаш, динах воьлуш долу хӀума далахь, тӀаккха дало дезар ду. Цхьа кхо или хьо кхаьдоьссан ду кхин аьлча. «وقالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم». Дин чуьра аравоккхуш дош элира цара, и шаьш иман динчул тӀе керстаналла дира цара. Ахьа цаьрга аьлча, «كنا نخوض ونلعب», тхо бегаш беш ма дара, тхайн некъ бегӀ болу дела, тхо забар еш ма дара тхаьш. «قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون». Ахьа дӀаала, Дела элчах, Дела аятах доьлуш дара шу аьлла. «قد كفرتم بعد إيمانكم», аша керстаналла ма дина, иман динчул тӀаьхьа. Цундела, валлахи, бах Ибн Ӏаббас, асхьабечо дийцина, пайхамаре дагма ву и стаг, пайхамаре эмкал яц дӀавечал, ши эмкал дӀавечал бац, цунна юьхь лаьцна. Ша таса а велла, ша бегаш беш ма вара, ша бегаш беш ма вара боху, и когаш текха а беш, цунна тӀаьхьа идана дагма дохуш иза. Пайхамар цуьнга вист ца волар бах. «قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون» бохуш аят доьшуш, пайхамар, дийшар цунна. Ахьа ала, Делах, Дела элчах, Дела аятах доьлуш ду шу, кхаьрдаш дара шу бохуш. Цундела дин тӀехь бегаш бан мегар дац шу. Анекдот дуьйций. «فويل للذي يحدث القوم فيكذب». «ليضحك القوم» аьлла. Ма дакъазло ю-кх, къамел дечу хенахь хастаг дуьйцуш, нах белабан гӀерташ. Нах белабархьама доцург дуьйцуш, вай, вай, ма дакъазло ю-кх цунах. Ма гина шуна нах белош, спектакль хӀиттош болу нах. Цхьа хӀара бойла баркъуш. Нах белабо-кх цара. ДӀакъуьйтий, сцена хьала дӀакъуьйтий. Дерг доцург дуьйцуш. А цу хьадисан кӀел бой. «فويل للذي يحدث القوم فيكذب ليضحك», «فويل للذي», хьадис ду-кх, цун дакъазло ю-кх аьлла, «يكذب ليضحك القوم». Ша къамел дечу хенахь хастаг дуьйцуш, нах белабархьама. Ма дакъазло ю-кх цунах. Иза юха и хастаг дийцар, доцург дийцар ду. И динах велар, кхаьрдар, аяташ вай дийца дийцар. Иштта аьлла, иштта динах хила бер баха а бохуш. Дин дуьйцу меттехь мегар дац, муьлш лела лардала деза вай. Будут ли грехи за плохие мысли, которые сами по себе приходят? Нохчийн маттахь жоп лур ду-кх аса. Къа хир дуй бах, ша-ша коьрта чу оьхуш ойланаш яц? Ша-ша коьрта чу оьхуш ойланаш къа хир дац хьуна. Коьрта массеран, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, тьфу, тьфу аьлча. Амма аса ойланаш царна хьо еъеш дӀавоьду хьо? Истирсал олу цара цуьнан, аса ойланаш царна дӀавахча, тӀаккха къа хир ду. Нахах вон ойланаш еш хуьлийла иза. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن, хӀай иман диллинарг, дукха шайн ойланех гена довлалаш, إن بعض الظن إثم, цхьацца йолу ойланех къа ду шуна. Амма даг чу ойла ца йогӀуш цхьа вац, шайтӀо даг чу васвас масса ма туьйсу. Сага АллахӀа цхьана ларло, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم олуш, юхатохуш ойланаш. Амма уьш цу ойланех цхьана дӀаваха мегаш дац. И ду мегаш доцург. Ӏакъикъат шина шарахь даккха мегаш дуй ба, кӀантана тӀе цхьана шарахь цхьа уьстагӀ бийна, шолгӀачу шарахь важа. Ӏакъикъат ахь цхьаъ бийча а кхачаме ду хьуна из, Далла кхоччуш дег, суннат дег шиъ бийр ду. Иштта баьккхича кхочуш хуьлу, цхьаболчара цунна хан ю аьлла, тоьхна хан. Цхьаболчара хан яц аьлла цунна. Далла хьа шина шарахь баьккхича галдала ма дац цигахь. Ахь цхьаъ бийча а, иншаллахӀ, кхачаме ду хьуна. Поезд чохь волуш ламаз муха дан деза, къилба муьлха агӀор ду хууш ца хилча. Делахь хӀинца хала ма дац къилба, хӀинца телефон чу ма яккхалахь иза. Поезд чохь валахь, хӀу а дина, къилба а лехна, ас къилбан дӀа а вирзина ирада йийр ду ахь. Цхьа меттиг хӀума а тесна. Илла-билла иштта хьуна ца хаьий, къилба хууш дац, цхьанна бахьара. И поезд дӀабоьдучу агӀор а хьай дийр ду ахь. Цул тӀехьа, хьо цӀа ма кхаьчча, йодача гӀолехь ду. Аллаху аӀлам. Ну, ца деш ма е. А из кожи питона куртку можно носить? Нельзя. Питон ялахь, акхарой звераш ялахь, царах хинал тӀедугӀунаш мегаш дац. Уьш хуялаъ лелаш бу, массо заман чохь хилла уьш. Сонтал, курал гойтуш лелаш хилла уьш. Иза иштта духар магийна дац шарӀехь. Ас хьал урока жоп делла вара цу хаттарна. Аш иштта цхьа пайда болу хаттарш луш хилча, дӀаваха дог ца догӀу, бусалбанийн хьашт кхочуш далахь а. Амма цхьа ву цхьа ткъа шарахь вай дийца, дийца, Ӏийша, Ӏийша, къийса, къийса долу цхьа иштта хаттарш аш луш хилча, дог эца. Цхьа бакъал хьан эхартан, хьай сагатта хьан эхартан, ламаз муха дан деза, марха муха нисдийр ду, хӀу къобал хир ду, хӀу къобал хир. Иштта хаттарш деш хилча, стагана хьуна пайда хуьлу, ладугӀучарна пайда хуьлу. Хийла сахьабаш делла долу хаттар бахьана долуш, къемат де даллалц умматна пайда хилла-кх, я РасулаллахӀ. Иштта, иштта, уггаре Ӏамал езниг муьлханиг ю. ХӀу дича, уггар АллахӀ суна реза хир вара бохуш, цара дина долу хаттарш. Хийла зуда яа а йогӀий, иштта, иштта хили, хӀу дан деза ша. Цо делла хаттар бахьана долуш, къемат даллалц наха цунах пайда мел оьцу, ас хаттар делла зудчунна, ас кӀантана, ас стагана, ял хуьлу шух цунах. Иштта хаттар делча, жоп дала дог а догӀу хьан. Амма цхьа политический хаттарш, цхьа и дега, важа дега, вайна оьшуш дац, вайга нислур долуш хӀуманаш дац, вежарий. Вайга нислур дег, хьайга нислур, хьайна тӀедиллина дег, уггар коьрта хьуна тӀедиллина, АллахӀ кхоччуш Ӏибадат деш ма вай хьо. Вай Ӏибадат нисдеш лун дан деза вай. Тахана вай лартӀехь, ламаз лартӀехь кхоччуш деш дац вай, лар деш дац. Хьан лартӀехь суннат, марха дег, кхин дег, Ӏибадат тӀехь ледарло ю вай. Далахь вай цхьа даккхий хӀуманаш дуьйцу вай. Даккхий къамелаш до вай. Там нахана тӀе дӀа а кхуьссу вай. Цхьаьннича хӀотта ца йо вай. Нахана ле а ле вай. Вовшах а кӀелахьа а, къийсалуш, и тӀаолуш, цхьаолуш. Тобанаш юьйцу вай. Ӏадийта нехан тобанаш, Ӏадийта иштта, Ӏадийта хьай нисло. Нехан коча дӀа а ваьлла, хьайн Ӏибадат де. Вайна тӀехь, хӀораммо шена тӀехь болх бой вай. Вай ламаз муха ду те, АллахӀ реза хир ву те, АллахӀ кхоччуш цхьаъ веш вуй те, делахь вай дин чуьра аравоккхуш хӀума дац те ас лелош дерг. Цхьана меттехь ширкамца чу ца воьжна те со? Я цхьа къинош хьарчуш вуй те ас со? Я хьанал доккхуш рицкъ, ас луш рицкъ хьанал дуй те аш? Болх нийса буй те аш ас беш болу? ХӀун дича сан ламаз кхочуш хир дара, хӀун дича сан марха кхочуш хир дара бохуш, иштта хаттарш сагатдеш ма ду вай. «واجنبني وبني أن نعبد الأصنام», баьхна ИбрахӀим пайхамара. Со, сан доьзал лардехьа тхо цӀушна Ӏибадат дарех. Кхоьруш хилла-кх иза. И оцунна сагатдан деза вай. Вай хӀора догӀмашка, «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». АллахӀа къоманга хьадола хьал хуьйцуш вац, цара шайн догӀмашка хьадола хьал хийццалца. А вай догӀмашна тӀехь болх бе а ца лаьа вайна, массо а нехан нах нисбе а лаьа вайна, вайна шадерг деза вайна, цун гӀуллакх ца хуьлу. «ما هكذا تورد الإبل», иштта ца лол, олу Ӏарбоша, эмкал хи тӀе. Даккхий хӀуманаш, даккхий хӀуманаш хьоьга далур ма дац, хьоьга дан иман тоьар дац, хьоьга доьналла тоьар дац хьуна, майралла тоьар яц хьуна. Хьайн дегӀа тӀехь дола, хьайн дегӀ охьатаӀалуш хьо воцуш вола. Ӏуьйра ламазе гӀатталуш волчул ахь кӀад дийр ма яц. Ӏуьйра ламаз, малх хьалбаьлча Ӏуьйра ламаз деш лелаш вола хьо, ахь хӀума дийр дац, хьоьга далур дац иза. ХӀара дуьне хьадаьккхина бола нах тахӀажжуд деш лелла нах ма бу. Къуръан дийнахь: «فرسان في النهار، رهبان في الليل». Дийнахь говрбере а болуш, буьйсанна Ӏибадат деш бола нах. Ша манахашна Ӏибадат деш буьйсанна хилла нах ма бу, хӀара дийнахь хьадаьккхина долу нах. Хьо, керстанаш санна, керстанаш догӀар ахь тӀедугӀу. Церан брендо хӀуманаш а ахь лелайо. Царах са а хьан мукъа до, царах масал ахь оьцу. Шадерг ца деш ло тӀехула тӀе, цхьа даккхий къамелаш дан а гӀерта хьо. ТӀедугӀуш долу догӀар тӀелетта хеча ю хьан, тӀелетта футболка ю хьан, ватӀийна букъ болуш, хьатӀе гойгуш, цхьа. Иштта цхьа бусалба нах, царах хьакъаьсташ цхьа а ма дац хьан. Церан оцу мел йолуш дерг сан самукъадолу хьан. ТӀаккха цу тӀехула тӀе даккхий къамелаш а до ахь. И дан де, хӀара вуй, хӀарш муьлш, и а ца аьлла, цо аьлла хета хьо, уьш мо аьлла хета хьо, уьш муьлш бу, уьш болуш буй цига, хьан хӀун бан а бу цара царна? Хьан бетан дола де, хьан бетан дола а де, хьайн дегӀана тӀеверза. «هذا الذي أوردني الموارد», олуш Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. ХӀокхо хийла холчу ма ваттийна ша, мотт хьалоций. И вон Дела хьехочу саца а, саца а воцу стаг, хӀокхо хийла холчу ваттийна ша. Хийла тар йоцучу метте вигна ша хӀокхо. Цо мо аьлла: «أو إنا نؤاخذ بما نتكلم به», аьлча хьуна Ӏабдулла ибн МасӀуда, МуӀаз аьлча хьуна, вай мел аьлла долу хӀуманна жоп дала дезаш ду аьлча, «ثكلتك أمك», аьлла Ӏумар, пайхамара. Вай, хьан нана цӀа кара ма войла? «هل يكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم». Нах юьхьаш тӀера лаьцна, юьртахь чу кхуьссуш дерг, матта тӀехь цаьрга гуллуш долу къинош бен дуй аьлла. «كف عليك هذا», аьлла, хӀара сацабе хьайна аьлла. Аьлла пайхамара, «كف عليك هذا», аьлла, хӀара сацабе хьайна аьлла. И сацалуш бац хьоьга, дӀаяц хьо массо а агӀора. Цундела дика хила болу нах муха лан, шайн дегӀан тӀехь болх беш хуьлу. Хьайн гӀалаш ца дойуш ву хьо, Дела дӀа. Ӏибадат тӀехь муха ву хьо, ламаз муха лардо, хьалхара, тӀаьхьара суннат дуй хьоьга? Деца-ненаца дика муха ву хьо? Де а, нена а вай деза де. Цкъа-шозза кху дӀа а олий, цхьа хӀума дӀа а олий, уьш къобалдеш бац, уьш мушрикаш бу. Иштта, субханаллах. Пайхамар шен да мушрик волу, ИбрахӀим пайхамара шен деца муха болх бина хьажа: «يا أبت لا تعبد الشيطان». ХӀай сан да, абати, цхьа хаза олуш дуй. Да, да, боху, муха дара нохчийн маттахь. Ма де ахь шайтӀанна Ӏибадат. «يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن». Дала хьуна Ӏазап дан ма кхоьру ша, иштта дича. АллахӀ хьуна реза хир ма вац, хьо шайтӀан дезарг ма ду ахь бохуш, болх бина цо. Цуьнан аса шен ден тӀехь. А, вай ца ту мушрик ву. Тхан чохь цхьа а бусалба бац олу вон хийла стаг. Вай, ахь бусалба бац аьлча, кхачаме ма дац, хӀетте а болх бан ма беза. Хаза ала ма де, хьайга гӀалгӀа кхета ма деза, милли собаре хила ма веза. «إني دعوت قومي ليلا ونهارا», Нухьас, дийнахь, буса даӀват ма дина ша. 950 шарахь даӀват ма дина вайн пайхамара, Нухь пайхамара шен къам кхета гӀерташ. Иштта сиха ца долу цхьа хӀума. Вайна шадерг атта деза, даккхий къамелаш до вай. Бусалба пачхьалкхе вай юьйцу, тӀом вай буьйцу, шадерг ду. Ахь цхьа а тӀом бийр бац цхьа жизнехь. Хьоьга бакълур бац. Ламаз далуш воцу вала. Хьайн дегӀа тӀехь ламаз дӀа ма ца хӀоттало хьоьга. Хьо Ӏуьйра ламаз гӀатталуш ма вац хьо. Ахь хӀун тӀом бийр бу? Балур ма бац вай. Дуьйцам дуьйцур ду вай даккхий хӀуманаш. Ас со а, вай иза, вай къаьхьа де. Дац вай къаьхьа де, дац. ЧӀогӀаниг ву, тахӀажжуд хьалавахча ву чӀогӀаниг. ЧӀогӀаниг ву, АллахӀа Ӏазза ва джалла хьарам диначунах ларлуш верг. Хьой, телефоний цхьаьна висинчу хенахь хьажал хьо мел чӀогӀа ву. Хьо хьаьнга хьожуш, хьаьнга ца хьожуш. АллахӀна хьо гуш вуй хууш, хьарам тӀекхаьчча тӀехволахь, цо вала хьажал хьо. И ву чӀогӀаниг, АллахӀ ларвеш верг. Со гуш ву-кх цунна, со хезаш ву-кх цунна, бохуш верг, и ву чӀогӀа, и ву Делах кхоьруш верг. АллахӀа хӀиттина дозанаш лардеш, и ву чӀогӀаниг. Вац нахана луьсташ верг, и хӀара и ву, нехан, ша шен тӀехь болх бан доьналла ца тоьий, собар ца тоьий, нехан коча воьдург вац, хӀара бусалба вуй, хӀара вац. Хьо вац нахана тӀе хьукмаш дан, хӀара дин чу аравоккхуш, хӀара дин чу кхуссуш, хӀара бидӀат чу кхуссуш, хӀара сих кхуссуш, массанхьа. Хьо хӀун деш ву? Хьан хӀун болх бу? Хьо царна тӀехӀоттийна ма вац. «فما عليك إلا البلاغ». «إنك لا تهدي من أحببت». Пайхамаре баьхна, хьоьга хьан везар хьоьга нислур вац, «ولكن الله يهدي من يشاء». АллахӀа нисло шен волчу. فما عليك إلا البلاغ. Хьо дӀакхачийча ваьлла, хьо болх бан безаш ву, муха бан безаш ву, хаза хилалахь царна. Хьо Ӏилма Ӏамийна валахь, хьо къахьоьгуш валахь. Цхьаберш-м Ӏилма Ӏамош ца хуьлу. Ӏилма Ӏамор собар ца тоьу, далахь а къамелана до вай. Вай нах дин чу ара кхуьйсу, хьан чу кхуьйсу, Ӏилма Ӏама вахийна, дийнахь сахьт динан дӀадала собар дац вай, нахана тӀехь хьукмаш вайга дало. Иза дош дац шун. И гӀорасиз хилар ду хьуна. والله أعلم. Ассаламу алейкум кхуш хьалуш. Ассаламу алейкум кхуш хьалуш ца хилча, цунна салам юха ца дезача къа дуй? Хьайна хезна хьаэца, хезча хьаэцар важиб ду, ца хеза хьаэцар важиб дац. Цу делли ца деза кхуш ца хилча. Зеват деш хилча, обычно бӀаьрг хилча хила-м хуьлу иза. Зуда реза йоцуш тӀе зуда яле магийна дуй? Цунна эцу хӀуманна тӀехь дог дохо магийна? Зуда реза йолуш зуда ахьа маца муха яло? Иштта хуьлуш ма дац. Хьан стаге бакъо йо иза зуда яле. Ца шен кхо е зудчуьнга хаттийша дац, цхьаьнгге хаттийша дац, стаге шен хӀума ду иза. АллахӀа цунна шена елла бакъо йо иза. Шен таро елахь, шен нийсо лело лур ю аьлла хеташ валахь, ялур ю. Амма зуда реза, кхин берг нах реза бай, ялуш яц. Иштта цигахь цхьа хӀотта бехкам бац. Дог дохийна, дог дохийна дара. Дог пайхамар зуда а, Ӏайшатан тӀе зуда а бахкина шортта. Пайхамар дог дохуш хилла иза. И дог дохар хьан бехк бац, цунна шен бехк бу. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Ахьа хьан Делаца дуй ма бу хьуна, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Цара хьо, шайна юкъа мел дуьйцуш долу хӀуманна хьо хьукман, хьо юкъа виллалц, цара кхоччуш иман дуьллур дац. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Цул тӀаьхьа хьайн йина йолу кхел уьш даг чуьра реза хиллалц. ويسلموا تسليما аьлла. Пайхамарца мел деана долу хӀума дуй, цунна реза хила дезаш ду вай. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Хьо динан Ӏаламашна къинхетам беш бен ваийтина ма вац вай. وكان بالمؤمنين رءوفا رحيما. Пайхамар бусалба нахаца кӀеда, мерза вара иза. КӀеда вара иза, собаре вара иза. И кӀеда верг, собаре верг волчу бахкина-кх зуда шортта. Ӏайшатан тӀе бахкина-кх, Ӏайшата леза мила хилла? Сиддикъату бинту Сиддикъ. Сиддикъ йоӀ. Хьуна адамашна уггар дукха мила веза? Ӏайшат еза аьлла-кх цо. Стегрий шаьш, абуха, цуьнан да. Оццул шена иза дукха езаш йолуш, тӀе зуда бахкина цо шортта цунна. ТӀаккха цунна дог дохуш хилла иза. Пайхамар дог дохуш ца хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан зуда ялийнера аьлла дог дохар, дог дохар дац иза. Иза пайхамар суннат ду, шен тар йолчо ялайо иза. АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьо кхоьллина, АллахӀана хаьа хьикмат. Дика хӀун ду хаьа, хӀун дац ца хаьа. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Ша кхоьллина долу хӀуманна хӀун деза шена ца хаьа, цунна дика хӀун ду ца хаьа? Латиф, хабир вац ша, массо а кӀезиг дерг дойуш верг вац ша? Цунна хаьа ма ца хьикмат долуш магийна ма ду цо юмнаш. Бусалба нах шортта баржийтархьама. Тегрих массо а хенахь хилла, массо а заман чохь дӀакхелхаш леш хилла. ТӀемаш тӀехь кхечахь лаьтта, тӀаккха зуда дукха бух буьсу. Бисина Ӏаш зуда хуьлу. ТӀаккха зуда шиъ ду хьашт тегриш санна. Хьуна тахана хьайн тӀе зуда яле ца лаара, кхана хьайн гу догӀур ду ца хаьа хьуна. ТӀаккха зуда марехь хилла, майра чу Ӏуналла деш хилча, зудчунна а, цу гергарчарна а цунах синтем бу, паргӀат ду, и кхобуш стаг хилар. Теги массо а заман чохь хилла кӀезиг. ТӀемаш чохь дӀаболу дерг, кхидерг дӀаболу, и зударий шортта буьсу. ТӀаккха цхьана стаге, тӀаккха и зударий буьсу, царах шортта доьзал хуьлу, и бусалба нах хуьлу уьш. АллахӀан хьикматаш ду уьш, цкъа цӀа уьйр хьовса ма деза вай. ТӀаккха Дала амаш дегӀ хала ма ду, «وما أبرئ نفسي», аьлла Юсуфа. Аз са дегӀ цӀандеш вац со. «إن النفس لأمارة بالسوء».